Anui ze tei chang gai lei ramme ne, chira ramme ze Zeliangrongme kau ke, anui du tei pa gai ra tei ze bam ramme ne. Anui ze, Zeme, Liangmai, Rongmai, nangnui pei ze cham de lau, kachibe sam du, rang ai bam de, kale su du, Tingwang ne pa nungsingbe ne anui ze, kangkat tei ze bam ra hangge, Tingwang ne kelang ai dibe, Tingwang ne tei keu dibe, ze anui Zeliangrong kachibe ze, pui na kat tei ze bam ra hangge, kelang aibe ziegene, rangkeube ze bambe ziegene, anui mipau ru ga lang de lei, kachibe ze, chi tau de lei. So ni ko, anui Zeliangrong Mipui Association, anui pungna ni hai, rai kare na program tau de, kumi diki, 2018 kau, Naga Hoho rana, Zeliangrong tumete, nini wai, Zeme, Liangmai, Rongmai, bai bai me tong association kau na so kai de. Akum na so kai bam lung kau, anui Zeliangrongme, lungning ta, bai na, kaman de, kumei ki, Raguang rana, kau Liangsingmai Raguang rana, anui ta nzian lau na, anui ta tikriu ba mi, tiba ta mak hang Raguang rai, nthui lau mai mai tena, nsai ni na, anui Zeliangrong Mipui Association na, nsai seminar wang man thang he, ni na thui Raguang ta tung su the, agum ze anui, Zeliangrong Mipui Association pung ta lau, ze rang bam mi lau ge du, Zeliangrong Mipui Association pung ze bam ra hangge, Tingwang ne anui ze ndam gai dibe ting ge, anui ze tei hegua gai ze bam ziegene, anui misui ndi lam de lei kachibe, anui pung sau mak ze mak gu aisua ibi ze, tew ra de lei kachibe sam ne, rai de tei ze ni so sa le de lei, ze namai gu tingmi ke seminar ge a ku, sampui tei ze sa ra hangge kai ze bambe ze, women discipline kachibe ze, hepuime gu, kezai ge ta kachibe ze, sa ra hangge kai la lau da, nsai lau hau seminar ha lau bam mi ta a ta, a tuang subject rena, women discipline, Himai nia kai la bai na, mipui nung kam se kuang se na lung mei kia, kume song ne ni, a sam ta ngam a se ni re kuak la wo, hai tang la wo, la ta sam da lau ke. Anui mipui nung meramme, anui zai ra kachibe ze, haimena le chi ta ze bambe sam de lei, tei ta ze bambe sam de lei, namai ning ning sua gai ne pau de sa ra hang gu, gui mak zingbe de lei, kau ziene lau za, anui suane ningnui zai yibe, I suane ningnui ne tâtewchibe, I ngau lu ziegene a sui lei, le su namai, aide kai ze bam ziegene, namai pe hei lu kau gai ra de lei, anui hepuime ramme, sâu gum le, apui gum le, amai gum le, lungchî pui ze ba ai kum mak la lei, zagene, lungwang gai ra gu generation ge, hena mobile tei ting, chuna gu generation ge, anui hepuime ram gu lung tele tui di gu ram ziegene, aigum kai la lau de lei, se du I nung teu lei, I ning gai lei. Kau lu za, hepuime gu, hengeu de ze, kezai ni ze, katelung ni ze, hera ne nzam mai de gu telung ze, anui ne mit mit ze, sok te ti di ziegene, namai a kau ta du ze kai lau de lei, kese du I ning teu gai lei. Nsai program lu kau, women discipline lau bam mi hei, madu ne rai kai na lung bam lu kau hei, lung kai bam hei, kumi di nsai, nsai lu kau, nsai ju kau, nsai ne generation kau, mobile generation kau, lung bam mi, so, nsai lu, gandau mai kai, me pui pu la tu, than lu me kau na, mobile sin na, present sin na, tu na kau da, ta ni na, mpa bam ni na, mpa bam bam me kau ni, kai na, nsai lu, ka bam lei, kuma tu na nung gai ni la, mi pu na tu ba ga, kuma ta bam nung gai ni pai na mai. Aku me ze ma le na sai kung. Program kau kuma women discipline dong te, anui mipui tu nung gai na. Hai na kuma kuma bi hen chang pui na chang bam gai na. Sai leadership dong seminar kau, ni kau subject te la kau tong ai na ai. Ning kau ai. Chida ze anui hepui te mi le na ki na. Anui ze ’mpuimi ze kedei kerei Tingwang ne ’ndam ra hangge Bangla wangchu ra ngai de ting ge. Bangla wang ne anui ’mpuimi ze kandam de mai ge. Pui hang zai na. Pui hang. Zene, kename ze nsi ti pui hang, pe na pe zin si ma pui hang, chipau ziegene pe mi ze, kandam ge, ndang ti sang ze kandam lei ze, nang la wang ne gene sa ze chi lei. Chipau ziegene anui mipui tew ra na me, chi ra, anui hepui tew ra ngau lu ze, anui pau da lei, kacheu ze, anui ning chia lei, tew ne lau na lei. Kedei peireige hedui tingkai hekeu lei mi kedei dei kandam ruage, nai mi kat pi ne aigum ze, hera ze ndam mi chi lei, kagene, anui mipui mi chua. Lamsena ne su ti ze anui chu kandam chi lei, pe ting pe hi misongga ze, tei lu kandam chi lei, chipau gu luilung ze, chuna anui dage bam lei, puime dage, anui hereu mi chibe, zene, mi ning nibe, mi ti kela ke ti ta chibe, pe na pe ngeu chibe, pe pau pe nai ngeu chibe, ze pe name ze tei ze, pa tew rabe sua le du pe na ze hung ze, pe pa nzei ze pe na hangge teleu gai pui, pe ning nibe pui kacheube ze, anui dage ndam mai de lei kandam king ne, chipau ziegene, anui chuna du chipau gu ria ze ta mak chi pei keu bam de lei. Rai kau, bam lau wang rai na, anui ze masai ta dam lau be gan kau, anui mipui chu ge, tingmik sunai kang song, sang na lu ta dam lau wei tu lei. Song wei tu gandau nu ne ne sekai bam me la ta. Kuma, kani kau, bu le nai ta dam lau khe, tu ku kani dam lau khe, mi ta dam lau me ta, tingmik kha ru na dam lau wang pui hei wei. Di gu, anui mipui, kuma women's ta dam lau gan kau. Tingmik sunai kang song ni sang na dam lau gan kau. Ro re na nu wei wei. Tebui sena mi tu me ta dam lau gan kau na, tingmik kuma sang na sing ben so na, ro ta ni ki, ro re sa lau wei wei. Hei mipui ta tu me ta dam lau me ta kedan, zu sing ben ni hai. Kamai na ta kedan, ta se kuang sing na lung kang. Mi dong ta nang te ti lau de na, kedan ta sing, sang na sing ben se. Mi ta ra na ma kening te nai mipui su kang. Lungning chu za mipui su kang. Kedai tuang family tuang te ram ku buai na. Mi lam me kai te ni, kedan kai te ni, kenai te balance na lung kang ketuang. Power pe tinai na, kum ze hang re na, kedan hesu se na, dam lau bam tong e na, ro re se lau wei tu lei. Kuma ni wai sai dam ni na, bang lau wang re na, dam lau be kau, ntau kau ni na, ni pui gai, ni pui kia kau, sekuang su na, kedan te ni na, siwa sutui na su lau, kepau kemai te ni na, sekuang sutui na su lau bam te, kena te ni na kai, la kai ta, ncham chui na bam te, Kamai tu hang kang song kena te ki tu bam lei. Kamai zin ni bam si nia, zin ni ma kuma kena zin ra be gang kau, kapau zin ra be gang kau, kakai ki le kuma adjust su na lung bam lei. Kum ne zang ra, anui mipui tu ne mu gai da. Nsai long ne na kuma dam long ne chong, puri da mu ma nga. Akai zin lang long ne ai kuma lun lung da. Anui akai na lung gai, tu na lung gai, new generation de ne na, nchan chen na lung gai na, san dau lau lei. Asui mi ze hena anui kedei peri lung hangbe ge, bang la wang ne nzamai bam da kai gene, anui ki rasam ni chi ta ke dibe ziegene, namai anui hepui ge ze bam ramme, ni ki rasam chi ta dibe ziegene, anui lungbe zai rang ge du, mipui pe ngei pe chi ta di, mipau mena ni ngei pe chi ta di, mina pe ngei ne pe chi ta di, mina pe pat bam lu su du, kedabe ge mina pe hangge du medai ni ngei pat ti du misongga bam ra lau de lei namai ra hege. Chibe ziegene, chi zane hepuime te zai ge ta ku gu discipline ge gu mak lei, chibe ziegene anui chi ra. Anui pai ni pai gene anui gu discipline chang gu mak lei kane. Anui gu mâ chi mi ne rangbe, man, vachan, karam, mi lung, mi samsa, mi tapteu, aize samsa gu ze, mi pu mi ni kaibe zai zai du, mi lungbe zai zai du, mi samsa zai du, mi ki lung kangge mi na pu me ngeu te chibe, mi pau lu kai ngeu te chibe, mi name ze te chibe, mi name ze lam pui ki ge, te ye gai chibe ze, chize amai ki te lung lei, bang la wang ne ndam kai de gu, mi ning ning de ze, pui a mi te ma, mi sai de da, mi na te chibe na, mi ki kak te lung de si ge te si ra lei, kase lei, aize, Ni so gai ne chibe lam sai da, ningnui da, aiso ne le si pibe chi lu ze, nangnui te chi hang ke le bau da, kale si du kai de gu rezie zi i te pui ra lei, pu ziegene namai ra hege mei. Kelungbe ge, lung kan ne le si te keu da mei ze, mi pau pai ting ge, kelungbe gu, zai ramme da, kesia sia da sau ze chibe kedak sia mi lung hang da ge, namai anui lung zai lei, ni gu du, ni pau da kam na da kane, Anui pau pai gene tei keu diakbe zai ramme anui chi ta di da za, anui kau ma gum chang gu lei, pau ziegene anui pui tew leine mi chi ra, aize mi nang pui pi rasam siabe du, mi ki sau du sa ra ma, anui pui be gu discipline ge, mi zai ra lei ze ra, zai Miki rasam ze du mina peki sua du sa ra mak lei, ze ze hepui mizai ge gum bam lei. Kau lau na ne, anui mi pa mina peki ge nei wang ai ze bambe luang lei ze, mina peki ge ze, pe pau benai tew me lei lamui, zene, chige mina peki na me lei lamui, mina peki si me lei lamui, mina peki du me lamui, ntei mina ze anui ga mina nzuang ga mak lei, kagene chi me lei me du lei ze, anui penui gu penai bambe zai tak gene nzai chi lu ze, anui hepui tew ma ne, mina peki benai, miki pak ge du lung ge si ge tew ma lei, kacheu lu ze anui chu ra lei. Zai, anui hepui ge ki ge pa tew di ze a, pe na peki du du i ge rasam nia le peki ge pau gai, zai peki rasam i le ze pe na peki sua ge du pau gai ze tei helak chi du lei di ze a. Hepui ki i be ge lungbe kau le, peki kelak benai, pe ram na ge tinggîm ram tew du lei, kacheu lei di si ge tei chi gene. Kane anui pui ne gumbe lungbe kam da, hena peki tew ze anui mi be ziegene, mina peki rasam lei ze, mipui mpeu sua ge lei, miheume sua ge lei, sa si ai ze chu bam ziegene, miheume ramme michu di heleu ze, aigum ze, mina ne lei chak ta kata de nchi lei bam lei, aige hai mina dum la si wang kacheu bam ziegene, bodi hangtew ziegene samsa lei. Aigum ze lungchi mak ne anui ki gum ka ka lei, aigum ram lei ze tat te ziegene, aigum lung ai di mak se, anui mina peki benai, miki pak ge du lung zai be tak ge anui lung lei ze, si lei de. Rai ne tew ze i ne nangnui sua sa de rabe ze, anui hena ka generation te hang rabe ge, i ne alam tew ze sai lei ba, anui haimena ne, anui sua ge herapui ne example, sam da tew ze, lunglia le ze tak ze anui lung ke lei, zeube ze, i apau sam ze sai ne lei. Chize anui sua ge lunglia le ze chu lau bu zane, anui kedeirime ne song ze bam da zai, kedeirime mi zing na sau ze, hera ram ne du kepui di ze song ze bambe. Apui Rani Gaidinliu kachibe tew na ne chi de lei. Apui Rani Gaidinliu kachibe ne, anui Zeliangrong mengeu tew ndi ze bam de lei. Ze anui Naga mengeu tew ndi ze bam de lei. Chipau pui gum ze anui namai lung rabe hangge i ni mi sua ge sai ne lei. Same du sa, anui Zeliangrong Mipui Association hau, wang bambe guai hai. Women's discipline tungte zau kai kai tu, Apai Rani kume lungni na te, na ai sang dau ni te. Kume rai ke tu, Apui Rani rana, wang kai me rana, hai me tau ze kumai rana, kazati hang rana, Zeliangrong mei, Naga mei, karam hang rana, karam na kanta me kuma, kata, Zeliangrong me tung hezu sena den ni rai, Apui Rani rai, jail hang ni ni kai na mon he, jail ha tu kum runa pedai, mbu na bam he, wang ne peta ni na kumai, kuma kazati hang rana kuma, gai tung chang ni na underground te da bam he, kati he ti thai la, thai la na, jail hang ni kuma, bai bai na kati ne su la na ti bam he ki tu, Apui Rani rana katung culture, katung jati, katung kandi hang rana kuma Zeliangrong ne chiak te. Anui nta wai, Zeliangrong mepui lungni kau, Apai Rani tung example suna lung lau kau tumi ta, ndau lau te. Aize sa ai ze Apui Rani na pezat ram ziegene, lungkeube gene chu ze pechai pia pechang ba anui sua ge, example ki ge, sam da ki ge, teilia ge tak ze, anui Zeliangrong mepui ne nai kume, hereu ni chibe, meaning nibe ze, pezat ram gene, ndai ze mi pechu sa bamme zu, hereu ging mak ze, hereu gai ze pe mi dui ne, sangmei tei bamme zu, lungbe gum ze, mi ki kelak ge bam la lei, zai mi kelua gai la lei, pezat ram ta ke pe gua lua la lei, anui me ta te bla ge, hapui mi perei ge, misongga ze sam siabe ramme lei, pei bam la, bam dau dui lei, pei bamme zu du, anui gu example ki ge, sam da ki ge tei lu ze, anui rai ki gai, anui ning ni gai, zena, pezat ram gene, hereu ni chi gai, pepui chang ze, mi kelak ge du, mi kelua ge du, pezat ram gua kang gua ge du, aigum lu gai de lei, kaseube ze, ntew na sube chi ta gai lei. Zai pa pe sam gua hangge zai ge, anui hepuime tew me leine, pa chi ra hangge. Anui puani kaibe tak du, namai anui ngau mi sang la da, anui puani kaibe du. Agane ge anui mi tew tew ze lu lu ge hepuime na anui zai di rabe ta hangge du. Zeliangrong mepui tew me leine, i ne nei ze za, alam tew ze sa le, ningnui sua le namai i, sachi ra le, sachi ma ra le, ningnui sua le sa ra hangge sa kai lu ziegene. Anui mi puani kaibe du. Hapui tew di za, hapuime gu kezei ge mi puani kai ra lei, kaseube ze chi ra lei. Kau lau na ne, anui hapuime ne mi puani kezei ge kai mak ze, kai nei nibe tak ze kai ze bam di za, anui name ze de gum ta pe lung chu gu mei kachibe le, anui ning ai ke lei. Chiba ne sai la, kai kai ne lei ze, nangnui pui si siame lei bam lei mi chi mak ka, Leusi du, anui a ge mâ i ge anui ra gu lu chai si ze, anui pau di ga du lam gu lei ze, anui ne mina me si mâ ki de, teilia ga da, anui zai i de ge teilia de zai na, anui name du na pe lei du generation ge du, ngau sia pe tak se tei ma gu lei, de se du sam du, hai mina hang lei, tei mina hang lei, i si ta wai de lei, tei mina ne kai tu kai tat bam lam ga, hai mina ne chi ze kai bam lam lei, ka leusi du, anui chuna ting a, katemibe peibe ziegene, anui hepui bam de gu lu gu mei kacheu ge, anui zai ramme lei ze, tingcham cham, tingcham keu di ze, katemibe ramme anui katei ziegene, a pon chi du i sai lei. Same tu, anui Zeliangrongme pui si sing ka lungme me guai hai, anui phaibe, tiak kena, sime tiak kena, sing chui ne sime hau me ka ai ndau lau e. Sai da gu, generation hau, tat tat me tiak tat tat keni gai na, long pen runi run, half pen runi run, pui tu run da gu me sua ni tiak gai, anui Zeliangrongme tiak ramme lei, me ka ai ndau lau e. Anui women's Dipui pui lu ne dai ku, ketuang ketia su pung su mai, phone rai ta phone ne dei. Ku me ta anui no ta phone pe mai, new generation te ni na, anui ta zau na, anui tia pe wai ni. Ku ma anui tia ta, si anui phai te ni, phai suai ni, ram kuai na anui ba ne tia ta sin chui ne sin na te na, ai ni dau dau te. Ku ma akai lu ma mai ni, Zeliangrongme ra na, ni sai lu hau, mba hau lu mai, lung kau, anui runa ngam na lung ni na e na, Apai Rani na din lau me la na e. Ku me zang runa anui lungning ta ne ntha na lung ni na e na, Apai Rani na ndau lau he, sa lau he, din lau he. Lungning ta ntha na e ta ku, me ku ai de lu hau anui re ngam hang, ngam pela he na sa lau te, ku me rumi Zeliangrongme pui lung kau, wabam me guai he, lungning ni ntha na lung ni na he, lungning ni dai na lung ni na he, me guai ni ti na me, kenai su na, me guai, me guai ni ta suppose na lungning he na, mi ta ndau lau he. Ku ma anui, zati kau zi ni, Liangmai, Rongmai, sua tu tu Zeliangrongpui tu ba mi tu tu, kaka kau ku ba anui tu, communication ge ne ba mi ta, lungning hau ku ma, zi ma the, Liangmai the, Rongmai the na, Ku ma lungning hau la lau ma. Nzime pui ne na, kamai ketiak ta dai mai ne tu, Rongmai pui ne na, di lau di mu, lungning ta ne lungning pung na ni, anui Zeliangrongme pui tu, ku ma lungning ne na, sa lau di mu, mi ta ne, anui akai Zeliangrongme pui wang gai lu gai ta ne na, ai di ku si the. Na anui Zeliangrongme pui lungbe, ramme ge na ka, Nruame lamui, Liame lamui, Zime lamui, anui zai kecham cham da bam da bui, Nrumpui ne, pe zai i mak la le ze du zi pui le ketei rabe da, zai Liampui ne i mak la le du keka zai ze ketei rabe da, tilona ne anui Zeliangrong ku bam le se du, anui zai ze kecham cham bam da ga, anui si sia lu kat tew ze, ntei na chu, miki duime chang kam, ntei na chu, pui na kat chang tew ze bam ra bam ziegene, anui lungning ge karai ku mak ka, mi lungning ka'nchibe gene, hai na du pui na kat tewbe lungning ge pung kelei kese du ze, i a lam tew ze sa le de lei. Zene anui lunghangbe ringting ge namai be i hangge sa zene, anui ze kekime ne Tingwang lam me du bam du, kale se du, Tingwang ne rang ai nibe sam ze i ningnui suage sa le ne lei. Namai rehei hangge ne, anui Zeliangrongme ne, kedei pereime ruage, pampau chang ze anui ne lung ra che lei. Ze anui ne heguang pei ra che lei, chipau ziegene, Zeliangrongme pui tewme lei na, anui lungning ze sungkling gum lung lau kaseu lei. Ze acheube ze sai ne anui ning sang hang hedong lei, kale se du, Zeliangrong ne rang ai bambe ze anui tewme la lei chi de bui chi ra hangge, ketau dibe lei kacheube i chi lia gene lei. Tilona ne, namai i ne, Heraka pui tew ze sapai la lei kane, Heraka kacheube hang mak ka kane, Zeliangrong lei zai ria gene, kedei bereimi chu ngam ra kacheube ze, Zeliangrong ne rang ai bam ziegene, namai anui Zeliangrongpui Association pung lung lei gum ze, kedei pereime dage anui zai ibe anui puime gu, telung zai ibe ra anui pui ne tewdia ketak ze lung lu ze, kedei pereime chu ngam pei ra hangge anui name ze mâ kibe ketei ra, anui lungning ze sungkling lung, sungkling gum ze lung lau. Ziemmena bai Zeliangrongme makme ne misongga ze, kedei pereige bam gu lei kane, chime je anui hing se lau, ziemmena chang bam lei se du, anui meram ze hing ze lung ra mak lei. Anui ne ki ze sungkling di bam lei ze, pa ne rang aibe sam ze, Hera ne pekeu dibe sam ze i ningnui suage, Zeliangrong kedibe gene gu tewlia gai gu lei. Sai ze bam ze, Zeliangrong ze kime le tewlia gai gu kane, anui Zeliangrong te lu se du anui chi wang kama misongga lam rei, aize chuna anui tew ze bamme ze Zeliangrongme gu original Kelingsingbe gu culture, anui sai gene de rei lu ngam rabe gu Zeliangrong ki ga anui chune, Hera leu pei bam ze. Zeliangrong mai dui dai kum ze, lungning ye su mai ke Tingwang rane, tabui zang rui sa, Rawang zang hau rui, ai nam mai na lung ni e. Lene sete bam lei, Zeliangrong mai na su keling gum lung lei. Zeliangrong ne mang me nan kai se pe ze zina periak pe ze, kiki bam me lei kagene, chi kiki ze periak bam me ne, kum so me lei kane, anui tua Tingwang ne, namai le hei ge. Kedi peri mi so de Zeliangrong ne kulang randa mai di ziegene, amia ne kedi peri mi so de, pang pau chang ze, mabuang chang ze, kedi bena na mi ne, de le sentui bam gum ze, sentui bu lei ze se rang lei. Kaba tua mi thai bam lei, mi lu rana su bam ya, Zeliangrong mi pui bam ya, Zeliangrong le Zeliang rana, nsai de mban kau lu mai, kedi kuai ti he, tingmik te sat, tingmik kum te sat, ani re ngam ni nai na, koi rani ra ra kuang letters di la man he. Haikum me zena anui Zeliangrong mepui lungning kau, di dai kebe tu, samudro ni, samudro lungning pung na, meguai ni pia kena sena lungning na te, Zeliangrong me mai rau de, mbang kau lung meguai kau, lawang kedi te tu, anui tu, kati ne de te tu, mai kai me ra na ngam ba de, keling tat mai ke ra na, Rawang rai, din lam mai la ra na ngam kam Rawang rai, tingku bu ra na Rawang, guai ra na din ngam he, kati guai tat la ngam hang na, namai rai din lau he, kum me zang ra na, anui Zeliangrong Mepui Association kau, lungbamme guai hai, apai ra ni lak ni na, thai lu, tha na, thai chui na, anui lungning kau, kum me lung kalam na, tat ra me te tu, gaidiang mai Zeliangrong Mepui Association guai na, mba kau ngam keni he na, ai ni na ning tau e, kum ansai ha ai, lu ni follow he, lu follow mi a, alam lu na ai follow kum he, zi la lu na ni, kum na follow mi a, ai tau ni he, namai gu team ni kam me du, i ne gum ze, Zeliangrong Mepui Association ze kum lu ziegene, namai gu seminar hang gene, te pi bang te ze pi me pui ge tat la ra ba hangge, i ne leu rang gu gum ze mpau kai gum lei, namai gu annual meet cum seminar hangge. Chiziegene apau du ni ning suage, ningnui ne agum le tewbe ze petau mak lei, du se ning ga lau ni sim lei kane, alam tew ze i ne silia nei de lei. Zeliangrong mepui ne, tingkum kenei hei rua Tingwang, zenkum bam lei. Ape Tingwang kei keu pe, Zeliangrong mepui ze ke i di ngam pe lau. Zeliangrong mepui ne, kibe sam di ngam ra, pei ken de lei. Zeliangrong mepui, nang lungchun pei lau. Ze i ne se pui lei. Kau lu na namai gu, tingkum penui gu bam kuage, anui tei lu la Tingwang di ku ze, pechu ning tau gai lu ze, wang lu ai ze bam luage, Zeliangrong mepui peireige Tingwang gau, nang ne pekeu ze, anui dingdia gai lau. Zeliangrong mepui ne kedei peireige, namai run ne mak ze, lunghangbe ringting ge Zeliangrong Mepui Association ne, herua lu ze kibe kedei peireige ze sang lam ra hangge, Tingwang ne pekeu de lei daze, Tingwang pekeu dibe hetuage, anui age wang kebamme leine, anui lungning ze namai lu sam bam ze tei lu ze, peram peram penam penam ge tat ze, anui lung kibe tei nang lei zi ge lau, kese ge ze, i ne se tei tei ge de lei. Suangbe tun ta wai lu ta ndau lau bam ai, nsai tong program kau, annual meet, seminar, bamme lung kau, anui lu ngam zen kau ra na, la din ta wai tai, kau ra wang kau lem semei ra wang lei nang rai zau kai na, anui Zeliangrong mepui ti he, gaime tong Sualiang ti lau lau. Zeliangrong Mepui Association rai na, mban kau, ngam la lung kau, din ngam la lung kau, nang rai la zau kai lau lau. Kuma zau kai mi ta anui rai din ngam keni he, suang ngam keni he, mban kau. Kuma anui lungning le ba ai na lu kai na, nsai lung kau wang lai ki me guai hai. Keram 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 tat te sai. Mui lak ze lungning ze ai na lung kau, hepui me lung ze, sekong sum na lung kau, pai ra ni siak ze. Anui, sui le na, sama mang lung ngam kau, kuna din ta lau be la ta, lu ze follow kau e. Mi lu kau ze important ni ra mai ki tu anui wang kuni lu ga kau. Lu ni anui follow ma kuna te bam ne na, aram ni kau, ning lau na ram mai kau na mi lu ze. Follow kau e, kuma ai lei la kau e. Nsai e, anui Zeliangrong Mepui Association lu me bai lu kau. Aniu tiak te, sekuang suna aniu ga ni te ni na, nang ni, lari kai bam nui nang dan kang sang, nang kau nang kai kang sang ni, lunggai le puni su bam nui ki tu, aniu sekuang suna tiak tu mu de le na, ni na te ni ndau lau e. Aniu mipui keme tu, kagan ta sekuang su ni nai, kapau kapai ta sekuang su ni nai, kana ti ra ram ga men cham chai na lung hang ra, aniu tu, office kau na, officer bam nui, police officer ni bam nui, doctor ni ta bam nui ki tu, kai nang hau wang a de tu, housewife ku ma nang, sekuang su me pui lung ni na te nang ndau lau te, aize sai ze, anui pui nung te me lei ne, ni na pui su tu nang gu income ni pui nung chang la le gu, nang na pui su na nang le si ti pui chang la le gu, nang kau nang ngai su na, ma si de pui chang la le gu, nang gu nang tang de ge, officer chang le bam le gu, nang tang de ge, kedi di be ta te la lau le kane, anui mipui ne kesi ba, mi ki lung kang ge bam lu ga, anui mi na pui mi nge te chi, mi pau mi na nge te chi, mi ki lung kang ge kesi lu lung kung lu ze, mi pau me ba kang ge, mi na pui me ba kang ge, mi bam lu ze, tingeu te chi ra lei, kecheu de ze, ningnui ne chi rai ra lei, kecheu du, namai ge, tiki leu wang te ze, chi wang chang mak lei, misongga rung ziegene, alu sa lia gai da. Kelo na ne, kedi peri da, haimena, chi bi sam ze chi ngam mak da. Kaga chi ziegene, chi mak wang ziegene, mâ pa kete de pung an rang ai ze bam lei, kecheu de ze, rasam ne sa ke bu rei gum ze. Namai gu tingmi kangga ne, i sa chi mak bu lei su du, chi ze, kai bi ziegene, i alam te ze sai de lei, na ze anui pui men tai zeu de ze, mi ta ringei be di bam lei su du, mi ki mung kangga nia, housewife te ze, pui ki be chang ze, mi ki guang gua chi ze bam ga lei, kecheu de ze, i sa lia lei. Na ze kat te i na langbe, herasam ze i sa lia ga ra bu lei, chuna anui lungbe ringting ge, pe gu herasam moral ki ze i sa na langbe te lu ze, i a sam kam rabe te gu da. Dage, anui puimi ramme chuna lung hang aibe ringting ge, anui lung rabe zai ze, kecheu na i, pe gu moral ki be herasam ne sa lia lei be bam de lei. Nda ting ge, heleume, pe na pe ki mi mi wang lu ze, pe na pe ki ge, zai ze pa ze, i be ze chi mak la lau rei da, di da, pe na pe ki ge, kesiabe nia, pe pau pe nai, pe na pe me leine du, kesiabe kam be ning ai lu ze, pe na pe ki lok ke chu pa ki be ning ai lu ze, pe luasang le, pe na pe chu kesiabe hang ning ai lu ze, hegei ze bam che lei. Dadege, pe na pe ne, pe chu kepei ai di che lei, mai kat ta. Pe kepei ai di ziege zene, pa pe ki lame tat lu ze, pe ki ge wang bamme luage, pe peu ne pe su ne che lei. Ana lau, nang tai ti ze namai ne ki ge wang sa ai ze bam lau, ze ne luage. Ana pe ki ge zimna i lu ga lei. Apau anai ze lu siak kesang hera siak nai ka lei. Ze ana pe ze lu hera siak nai ka lei. Achu ni du ka'nggiabe kau ga lei. I hemi di ze tâtewbe du achu ketu ai ze sa teibe kau ga lei ze, pe peu su ge sa le che lei. Dage pe peu mi ne ka'nchingbe kau dadege, pe na le pe na pe ki ge bam chi mak rei lei, kecheu de ze chi lu ze, pe pau ne na su bam che lei. Dege pe pau nai pe nai i kakesang gu dagene pa ze mei wang kahena lau da, mak kane pui peu ne zui bibe na lau dadege, pe na peu ze du, pe pau benai benai ne, pe pui nai peu ne, nang nâu chu kû wang gai lau, ze ’mpat kai bi dege, pe na, pe nâu ki lame sui mi dai lu ze, aigum ze rang ai che lei. Anai ki lame wang dai ra nang chu kû de lei, ze pa kû wangbe luage, pe na peu chu ze, ya pi du pi ’nring mak lei, namai gene seu, nang dagene dei di lau, ze pe nâu ne kaseu che lei. Chipau luage ze, heleupuipeu ne neu che lei, ana gau ’ndai tew ze nang, ana pui dage nang, aigum ze kesiabe tew lau, nang mai kak tew chau ne sia lau, kacheu de ze neu de che lei. Aigumme neu ai ze bamme luage, pe na peu ne rang che lei. Pa du zina i mak lei, nang na ze du, puimi ze du. Dage anai kak tew pa ge ge i ne mai kak ta, pechu kepei ai de run lei, kacheu che lei pe na peu ne. Dadege, cheu ze ne masang ga de lei, nang mai kak tew nang mai, keke chu ning helak chi mak ziegene, aigumme tum ka lau lei kagene, namai a i ana chu nang chai sui a ma pei me lei ze, pe pau ne rang ai che lei, leupuipeu ne. Dadege ze rang ai ze bamme luage, pe na peu za ta gai di da pe ki lame, pe lei su du pe na leumpui za ne, pe pui peu ta ge bam bamme ting ge, aigum de sai che lei. Chau namai a nang nang ki lame wang dai ra hangge, kit kat ne ki ge nai a lu ze ne nang nang na pe ki lame wang dai ra lei, ze pe peu ne rang ai che lei. Chipau luage, pe peu ne rang che lei. Nang na peu chu du namai wang dai ga, wang lu ze ki de lu kelu mai ze. Nang pau nai chu du ki de lu kelu mai ze. Wang ze ne, nang na peu, sipeume, sipeume ram chu du de lu kelu mai ze. Zai ne ’ndaigum bam lei nang ki ze. Pechang ze nang chi tat ku lei ze pepeu ne rang se lei. Aine, nang na pe ki ne mâ ge kesiabe sa ze kai le ndo, mesang ma da pa wa su ne na da nang ai kum sam ne na sam mai ze. Mâ kau du pepeu ne pe na gu minus point ge, kesiabe le de, mâ ge ibe le nia le de bi ge. Ke ke chang de da pe na pe ki la me pepeu ne, pepeu ni ge lu ze ngua ngai se lei. Ze ngua ngai lu ge, pe pau su ngua ngai tu lu ge ke ke ze kelum gai, pe na pe su du kelum gai, penai tew ramme, pe nam ramme, pe na pe ki nam ram si du kelum mai ze bam luage, pe ki ze pechu kung kang giabe ne pui ting bam mai kedai degene, pe ki ze kesiabe tu gai di ze tinggîm ram gu ze lung di si ge kela chang lu se lei. Chigum ze anui pui tew leine mi nam du ze, mâ ki ge la de ni lu ze na, mi na pe ki ne ni ra du anui ketei a lei kese lu ze, meramme ki gu kesiabe ramme mai na, sangsa di ga kilung ga pe di si siabe du pat lei. Chi di si siabe gene, mi ki ge di si ge tew pang lei ze, Hera ru kesiabe ram gum ze anui ne lungpat kai du bam lei mi dagene, pu ziegene mi pu mi tew leine, mi name chu mâ ki ge la de ga lau kese di ze, aipau samri rang ai de lei. Anui ne ra de ching ke bi la ke de lei lung ze ge, lui gene ya na ta lam lei ta gene, anui gume samram du, kachai lung kelei ma hangge pe gu moral ki gene du anui, sandai ze ketei ra lei se de ze i sa lei. Kalo na ne, mi name ne apau pei lau, apau pei lau, apau pei lau, se bibi ge, lesiname ting ge mâ pei ra ba, se kula ne anui pei bi de lei gene, mâ ki ge ketei mak pe ziegene, lunghangbe ringting ge kena ha ku lei, se lei. Pu ziegene, mâ ibe pa ne ki ge pei mak pe suage, mâ ibe ketei lau pe se lei, lunghangbe ringting ge, lungzeine tewbe ne pa kai ra hangge. Pu ziegene, mi napoine ze, mâ lu neibe, peibe zane, pei mak pei zane, ruakangbe ne pa hap kai lei kane, mâ ibe ketei mak pe za, pe ringting hap ku lei, pe se lei, kaningching ne dam ze. Pu ziegene, mi mâ ibe ketei chi a lei, ai suang mai ku, ntau kam yang mai pe ri ra bam lei, pe ri ra lau mi hai, ani, kat, kepui kepu la piu manga, kepui kepu ra la mi, began ta manga, mi lau mei tong peri da ai ta ra lau mang ge. Kepui kepu ra la mi, began ta mei nang ta manga, kening kening, mi lau mei tong peri ta ai, rang kam yang ai ra na ai, last kening mei na, ra lau mang ge, ra tak mei zin la tu ki, rang na rai kam yang rai sina ai, da kening mei. Kepui kepu la piu manga kemai mi lau mei pui hai kegan kai hota de ki. Kemai kegan mai kau si mei sin kemi kau hau pe bam ya. Kegan de ni la Satan kum hai la ning lau mang lei. Kepau kenai de ni la si mei tung sin Satan kum na hau pe de kum na kemai. Kum mei bam lung kau kegan rei na kata kepi lau de na. Kemai kepu kai hau de pe de kan he tu ai. Te kepu kai hau de na de ki. Kepu rei na nu ai tu ai tu mei ti ha. Nang tebui sena nang gan kai hau pa la na wang bam sa na nu de ke. Aduan ka he mai kai ra na he. Satan kai kum di he. Ata nzian na mai ma ge, sepuang su mai ma ge na. Kemai kepu da kemai suan da he ye. Kemai lu ha, kepu du thai na, kena te, rang thai na, mi be ka ta na, mature na na kemai mi lau me ta thai ba na ni si. Kemai du kepu ra na sui sui. Kemai du na kai hau bang na ni tu, bu khat bang ni ko na sui. Mi lu ka pa ga de ni na wang ka ne tu na. Wang ka de ke ka ga ta kepau ra na su de, nang tu na na ti na nang ka bang so, nang tu na ka pi bang so na so de ke. Minai ka ka ta kuma ka ka ta understanding su ma bu ko. Kuma si mai ka be pri ta, kena gan ra na son da we. Ni ko me te tu na kai de, sa la ra na ai ti wang de ma he. Bu khat tu a ka na tu lu ka ni ne na, kepau ra sui sui. Kena kepau ra na, kena ti he tu me ti he bu khat ke kai na ta rang kai mai ncham lau de na. Nang sai lau ha bu khat bam de na, nang kai de wang dai dai do. Nang pau de ne na, bu kai na kelum na tu katan ho. Nang gan de ne na ku na kelum na ho, nang nai de ne na ku na kelum na ho. Haku me ta nang kai de katan ti na. Mera mera le sa de na, heaven ni, sorga kuma, tingku kan di kuma, nang lung kani dai na kepu ra ncham lau de na. Kemai ke kai na na de ki. Wang tam ra ko kepau kenai ti he ka, keta ni, ta sena kelum lau te, kega ni na kelum lau te, hetu metang gu kekai lung gai ra na, keta nzian kui nang nzian lau na, kemai ra na si ma ke kemai guai nang nzian de lun ka zau ra na, kekai hai gai hau lung bam na, ta kai tap ra na, pu pu kan di kemai lung bam he na, ni ta kemi ta ai ran ta lau te. Kumane rang tau rang sui de tu, nsai lu ha, kena ti he gai tu tong sa lu ma ka, me rang ma kai tong, minus sin na su bam ya, mai gai ra tu ni, kuma peri de moral ka ra na, ani thai na, kena ti he, mi ta na kau gai bu ncham che na, ncham che na, ncham lau be la da, ai ndau lau ne. Kume shon ndau lau mi ya, nini re na thai rai na, a hang so nini re thai che na lung bam le ke du, nsai lung, nsai timi kau, seminar kau, mipui lung tong discipline tong te so hang, ketong subject lau bam le du, ai ram thai mipui ram na ke ke du, a ram thai da, a ram ning lau me thiak te, story moral da, nini hang ndau lau ne. Kuman sai, meguai ya wang bam me periu na, esu wang bam me lung kau ai ram thai me pui, ma me pui na, resource person su ga mi ya, nani hang ku, loss tine ki a hang ku, galiang me ki mi te na a ku la kau e, nmai ki nai mi pui ge, misongga ze mipui me ramme, minai me ramme, mipui, mikau hiam ramme, mi tina mi zei me ramme, aige misongga ze wang ai lam mi da. Namai gu tingmik ge i ne kembe ning gu resource person chang ra du, i bui ma lei si ku da ka lei si du, ane du Zeliangrong Mipui Association lam gene, achu ze anui hai mena ting na si du, anui ki ze, penui ne ning ting rai ku da de, achu ze resource person lam ge kai da, i ning mi so ge samsa da ka lei si du, ning mi se bi ra ka sam te i sa lu mak lei. Ze ningnui lutau buibe sam ramme i sa lu mak lei ka lei si du, i ne lu kan zeibe, anui apui me lung rabe zai ge, mi name ze mak ketei mi ra namai rehei ge, anui lungbe si lei mi ge, mi ya i ze be ram du kesia be ramme, mi chawa i ze bam rehei, chuna anui lung tat ze bam ziegene, mi chu ze kesiabe mai na ku lu ze, meramme chu kibe puipeu hangge anui riam mai ze tat te du zai, ntei mena mene lung de si de ge chu lei de si de ze, i ningnui so ge sa lei lei. Kau ra na lei, i lang pui lei, de ga ke di prem ne chu lei, i lang pui ku mak ku lei. I ne i lang pui lei, chi ke du di prem ne chu i du pui ang sa lei mak ku lei. Chi lau na lei, ne ra mi chu sa ku lu, anui mi chu sa ke we de ze, ke de i prem du lu ne, hera chu lu ne lei. Ku zi de na namai rehei ge, mi lung hang a bai prem ting ge. Mi na te mi ram chu lei, mi ki se ke zai i de, anui, pau pai nge pui chi ra ga, anui pui me de gum tak te ze mi zai i ze lung ramme ke chi de de ramme lei ne, ningnui chu mai ze lamai ka lei si du, namai gu ke ne za chu de, kai di zi de ne i sa de lei. Na da anui gu program ze keti be ku ta, kereu gene kereu kat ya ze chu kai ku la lau da. Ka lei si du ni ma gu program gu bam ze chuna i, keting du, teng ti ze te la lau da, ka lei si du, kedui le sam te ze ya gene, a sam te kam du chang la la lau da. Da ze i sang sang mak lei ya, ningnui ya de pe gi pa ze le, ningnui ne sang sang ai de lau, ka si de lei, i ni chu ra lei. Ai so me du, 1 hour, resource person te ga te ki lau ba mei ki chu, lamai program ni nai bam te na. A thai ro se bamme pui te na ra na, gai te gai te ne ni hu hau, so kai la te ne gai na se bamme la te ra lau na, nsai lau hau a ta resource person lau bamme la te ne ni hu, chu gai mai, nting tau ni mai tat gai ta, a sa ta nga ma te ku mei te, me du ai ni tong religious te a se kuang su na, Zeliangrong Mipui Association ra na ta resource person, lau bamme ta, me du ai ni ti ai ni ni ko, ku lau bamme ti ai, thun ku te, a re a san gai mipui te na, me da lau na, mi la so lau na, nsai lau hau. So me tu mi te lau na luai mai si pe ni he, a gene ya kan ka me te la da, da ze ni ni wang ka bamme lung ki gene du, i ne sa pe chang mak lei ne du sa de lau ka si du lei ze, a lam ti ze i, ki ni ngau ku lau ga ni gu ki ni ze te lei gu lei, Ku lu ga ningnui ne lei ze, ningnui da gene lei i mâ kichibe, mâ kibe lu tau le ra bam ziegene, ningnui wang ku bamme leine da ge du, i ne kekiam sam sai de lei da ze, a ku da ge, i sai lei ze sam ku lei ze da, sai lu ze bamme ge sa kemau sa kemei bam zai, ningnui ne lung gai, ningnui ki ngai ra hangge ketau ga sa wang sa ma lu lei lu, ningnui ne ning sa hai lau, kechibe sam sai lei ze, aigene sam ku lei ze, hai na suk lum lei.